Kenei se di Ura Academy mhathochie rünyü kebako pete kelushüya. A thie kezashünyü kebau sü u Tenyidie, u krüdieu pekrulie, rüguolie mu chü kehiekelie tsa huo kepushünyü ba. U krünuokoe u rhie chü di Tenyidieu rüguo se vor di thie ketso nko bu se nko kinyi kezhatho puo chü ba, mu tsierei thehie chüzhü zo. Tenyidie ita ro Tenyimia dieu pu bate. U dieu pekruketuo, rüguoketuo mu chü kehie sa morokesuo nunu par baketa liro, Tenyidie u dieu pukecü themia bu tsa monyü kra miemie sa morokesuo, mu puotei rüdi kezhü ze di chü kehie sa morokesuo nunu zo. Tsauko kepuketa mhodzü mia dze huoyo rei se kezashünyü ba. U khieki keba seyie Manipurimia, u dieu se petsüthorkecü la Manipur nu dieu official language sürei Manipuri seya, mu Indiamia yezabo Schedule 8 nu rei uko sa phrüliete. Kijüu nu die pu pekratho kezhü liro Mandarin Chinese, Chinamia dieu, süsie Hindi, Kekradie isi vo ba. Nuolhou krakecü la Mandarin Chinese mu Hindi kekratho kezhü nu ba. Derei kijüu nu die se kekratho kezhü liro Kekradie rei zo. Süla u dieu bu rei krolieketuo la, Kekradieu sa se keduo di tsie ketso Tenyidie kepetha nu se baya. Thakie puo Nagaland University nu Master's degree Tenyidie nu liro, za 100 donu, za 50 liro Tenyidie literature, Tenyidie diemvü, süsie za 25 liro Kekradie diemvü English literature, mu za 25 liro die dze phrü linguistics phrü baya. Kekrei tsa puo lelashü liro thie mechü kelhou nu, Kekradieu nunu kepfhesikecü rübei zo monyü. Kepfhesi kero zote idi, u krü dieu Tenyidie kemo rei pu bataya. Nko pu moro supuo bu pu batuo ga? Ler kitiekinu thau nu sirei, kerüchükecü ki, Tenyidie nunu kerüchülie liro, u Tenyidieu thau vi sakolietuo. Puotsa morei pfütsau mu puo tsüyo unie Kekradie nunu kepfhesilie kenjüta di, kemelo do huorei chü di kerüchü keba ngu ba. Kekradieu sikelie la puo kephrüu chü khrielie vi. Derei keze kemevikecü puo chü di lhoukecü sünu puo kelhe jütazhie. Tsie kelhoumiako Tenyidie üse foreign language sazu die puo tuoi, sü dojü laketuo la puo kere nyi sekecü puo chü ba. Nko dieu kesimia thuo rei haita ro suomia bu putuo ga? U dieu pejüwa khrie se zo, süla kitiekinu nu sede lalie khe. Mia krünuo kechü, leshü mhasi, kelhou mhasi, mu mhale pedeyakezha khe. U krü dieu se u nuonuo rüchü di, Tenyidie pekrulie mu rüguo lalie khe. Mu sügeinu u kelhou bo mu kelhou zasiko se kemetsü salie khe. Kepechü kepekrokecü ha u Nagamia zhorüli kevi puo. Bahusirei Khrista kepele kechü seyie puo kecü la, kehoukiko nu kepekrokecü se pezha seya. Puotei hakemhiekecüko nu Tenyidie nunu kepfhesi salie ro vi setuo. Tsie puotei rüdikezhü ze di social mediako puo rhei kekreikecü nunu lerphizhie. Kese kengu di mhasilieya, derei phir tsiedo ki kepeta mirhiko morei puo rhei kekreikecü YouTubeko nunu themia mhasi cha kekra parzhü. Mu u Tenyimia rei puotei hau ze di mha kekra chüliezhü. Social mediako nunu mha kekra chü kehie saketuo la mechüu Tenyidie kesi khe mu u nu rhei doko creative ideasko se di mhako chü peta pevi pie themia kieshü nu kerünyümia rei chieshüya. Tsiedo kinu WhatsApp group krotho puo, Tenyidie kepetha mu kedojü krou idi vor kehoukelie rei chü. Group hau nunu diekhu mu dierozuko, kicha dieko, morei mha kekreikecüko, Tenyidie nunu thu di kepu pelhe se baya. Mu sü ze di rüna kekrei phre, derei Tenyimia, Tenyidie la thenou nyü kebako vor kesekeshü tei hau nu, die kepu rei ba, u nounyüko kezakecü tei rei ba, mu ü tsaliko rei chü di kehou pelhe selie. Themia mechüu Tenyidie la u nounyü mu sisa morokesuo la thehie chüzhü zo we. Ura Academy rei Tenyidie kekhriemia pete la mechü kehou puo teicie kepra kehou zhüya. Thedze leshüko nu, social mediako nu, morei radioko nu rei kehou kekie rei pesishüya. Mechüu bu rei puotei hako rei si ba di vor kepekro pevi se sashünyü. Tenyidie ler di leshüki thau nu liro, tsie khadu 1 nunu vo 8 ketso Nagaland Heritage Studies idi Nagamia yietse pete uthuo u dieu phrüzhü. U nuonuo bu Tenyidie silie morokesuo la, Tenyidie kephrütsa hau phrüphre morosuo. Khadu 9 nunu vo 12 ketso nu liro, Kekradie zeta mo di Tenyidieu zelie tse vi setuo. Kephrümia nou va pemvü sashüketuo la, khadu 10, 12 mu BA Tenyidie honours zayie ra mi hako rei chüpie thuo ngu kekratho chükeliemia tsüshüya. Tenyidie nu u nou mvü parlie liro, BA elective, morei honours subject, mu tsie Nagaland University nunu MA mu PhD hako chülieya. Mechüu bu rei Tenyidie shüphrücha hako le sashü di, mhasi cha di hau nu vokelie merüyawe. Siro kepethamiako rei, kephrünuomiako hü sashü di, kerünyü mu kethu nu rübei zo kemo, kepu nu rei chüsie rei sikelie süko se di mha chü salakelie nu thehie chü di, u die rüguolie, pekrulie mu chü kehielie morosuowe. Puotei kekrei puo nunu, tsaü hau mhahuosa khiechie pie mechüu bu sisashütuo, nieko pete pezie.